Ole dadinggu, takalada ate ba tatabokana ne acara Pamaringi Ate, ne channel YouTube YKB Sumba, Panewe Wewewa. Toma tatarenge po ne lina Morida Mori Yesu Kristu, meda kata dengi tulu panggata, walina nyau matua kata waike sambaya da, meda kata sambaya. Amama, a nena sorga dana. Morima Mori Yesu Kristu, a enganyana a manowara ma, a korogoluwa ma, lodo mono gede. Mono diana we ne binane ba waekuma, o Ama, nda oro pawisi kimawe, mono nda oro pande kimawe. Taka manowara we awali baramu. O Amama a nena sorga dana, ne binane nggai kama kadanuna we li manowarana, ne limu. Yama nakatama neilo. Nggai kama pandego ne li manowaramu. Mono kama pawisi Ama, bama pawilingge ne tole kapia kanduama. Kuwa obi mene ngara kuana sala bokala mo Ama, oro ngarana ana manemu Mori Yesu Kristu bama panewengge sambayama. Amin. Ole dadinggu, lina Morida parengeda ne lodo, tadeke waige wali buku renungan Wasiat, ne katowana we, lungguna we. Ndua ate tillu kalanana. Tadeke waige walina aka-2-na Korintus, kawuku aka-8-na, mata aka-1-na dukina na mata aka-15-na. Takana patandada, pakananuda ne lodo, na mata aka-2-na. Lungguna we lina Morida. Malane ba pia ba ate mawila langutaka. Nia ka oro ndeta ate da a ekanggai, mono lango kande mo langutaka ko, a bowongge ndua ate da a ekanggai. Ole dadinggu pangorona Morida Mori Yesu Kristu. Rape Makedonia, a bowongge ne ndua ate da a ekanggai langutaka, kane endi tillu ndengo mono mawila a ekanggaina. Inda ine kie, barada rape Korintus, a mangu langutakana, pakole dengada. Namboto we ate da, payawe ne patulu panggata barada rape ne'e wano Yerusalem. Ndua ate na papu'u we ato na walingge barana ne ate a manowara. Inda oro kinawe apa we ne a waina. Inda oro bakumbayo kiwe, mono inda seipa kinawe. Ne pandauda, ida rape Makedonia, na nggela langutaka we. Na walingge wano Filipi, wano ne Tesalonika, diana we wano Berea. Ida rape ida wano pateki, a ya patulu panggata barada rape ne'e wano Yerusalem. Eti pono. A podangge ne mila dengo. Rape ne'e wano Yerusalem, a poda pouna mawila, mono karemba a ekanggai langutaka, orona ba nendi patauda, ato papaluda nggobada. Ida rape Makedonia, a douna ate, a mbeina tulunggatai, mono padeke kalonga, pawilingge pambei atena a Marawi, barana ana alina Mori ne'e Yerusalem. Tatarawana mata aka-4-na. Lou kacaki. Payawe ne a lou kapaluana, nda padukina ato nda papangeda pouna na paama Paulus. Nda bekingge, batangge aro, ne purango kalanana, a waina marata. Taka ne papangeda barawi gene a ndua, barawi gene ndua ate, a ekanggai, oro kalu ate nda sakoko na yala, nggaina kapatulu panggata wekina. Ne ate da, pana kadaka kowe mbara pote da pata pulu tana, nyawe ba na dadi wi a rata reina papangeda. Pandou, pata peyaka papakaina, ato pakeduwaina, gaina kanda yakana, kanda tulu kai ole atan. Ole dadi gu, ne patakananu kongge, ne manowara na Yesu a kedu tanggu seda a wawi tanggu mate. Nyawe rapa. Mono nyawe kalonga a mawetna pembu ne ito. Gaina kata pangeda ngge apa wene padoumu mono apa wida nda padoumu. Kambu na wenewe. Gaina gu kawaenge pandou ate danam. Pandou na wene kalu ate nda sakoko na yala. Ne pandou pa ata apa ate wai a dongge manowara. Mono pa manowara wiki. Pata dou ba dongge ne ate a manowara. Na mapanda we bata pawili ge ndua ate na miori. Lango kane kona tillu mila dengo. Amin. Meda kata sambaya. Ama ma anena sorga dana. Pamalangi lang taka o Ama. Matanda mono marenge bangkoni i manowaram. Apa nunga manga. Nggaina ngune ba mapakako ene, kalonga tole kama, ba ata pia ama, leu kajaki ba ata apa ate wai ama. Ade ka undau, o Ama ma Mori ma Yesu Kristo. Kaya nganyage mampakako ene ndua ate, tillu na wene ena kalana na waina. Tillu na wene ena mana lua na we pakurang ama. Tillu mila ndengo. Ne li manowara mo Ama apa nunga mana. Ne manowara na papuwe na wali me. Ne ate a manowara. Mana kadaka we ne ate ma mbara na apai daina paduma. Boto, pote, awaina puntara. Taka mana kadaka we naina mbaramu, mono ka malolo we naina kalu ate na sakokom. Ba yogu Ama Muri ma Muri Yesu Kristo. A kedu tanggu seda ma, mono a wawi tanggu mati. O Ama, ne manowara awali baramu. Ta'i ko ma ate dana ma iya buata, iya buata. Ga'i ne manowara awali baram. Kamare ka dekara ke pama pakap ke ne manowara ma. Mono papa manowara ina ole ata pia ma luka jaki anena tillu mila dengo. Jadi manowara mo o Ama, tane ko ma ate dana ma iya buata, iya buata. Yama manaka tamne ido, yama perisi o Ama. Mama pili ina li manowara. Uwa upi madengara kuwa na sama bokalam. Ngara na mani mu Muri Yesu Kristo. Yesu tagu kau kama. Mama papene ke sambaya. Amin. Ole dadi gu, duka kina li na Muri da parengenda ne lodo. Da bula kangge like we, subscribe we, mono paparatung ge mbara ole dadi da wadeka. Ne bata paratung ge, ole kai bana bata talara gane ina li manowara na Muri. Maringina.